Kalore, kalore, tungkam. Soto sonou lo soupeinu kalore, maimai sou pamtopo. Vuchere pamtopo, thank you. Kalore, chulouzü next year, Shochao Union nou lo soupei soulai. Hai hi information ali. Hai hi nahmai li, nahmai pu hai sümai li. Grey suit nou, pfüpum ngaomo hai hinou bue. Pfüpum manou, nahana pum ha lailouzü, etao vei announcement board hi vei sape talo lai. Nahmai pu tumai li, pu hai süpa zhumai li. Hai etao, grey suit nou, exhibition stall, sara nahmai vei exhibition stall pa hinou, pfüpum mai ngaomo nou, hai announcement board hi sa teka te sa hinou vei, pfüpum mai nou vei sape talo lai. Kalo shore, Jifemai, Phaibung Khullen, Jojito. Shochao Union. This one, this one. Okay, okay. Shochao Union, Jojito Mushi hi ko dai sule. Mushi hinou, Sükhaoyu. Sükhaoyu hi renu supui lenu. Oinam, ahai chena hinou, Phaibung Khullen, asü chena hinou, Khongdai Shipung, adai hinou, Koide Makha, alia angao hinou, Tungjoy. Cho Sükhaoyu sü tale, sünou Oinam mi tanu, chire lu sai zelo tili fipio. Hello. Chuo sü ana taba buyu ana hai Shochao Union ne. Shochao Union sotoso supui. Phaibung Union, Tungkam, ala Shochao Union ne sotoso ipumai. Dao pupo tsama ne buyu de na sotoso bu ngo pege de kalo. Nyu ni mato asü, sana ipumai mem tei dem toso. Kalo re de pao bu. Chuo lo ze idao ne ko. Tei ko ta ko sule. Tei ko sü vayu sü ko sü le, tsü khaoyu de ana, tsü khao vayu de ana sü sü le, arai ka sü nou, Oinam, ahai chena sü nou, Phaibung Khullen, asü chena sü nou, Khongdai Shipung, adai chena sü nou, Koide Makha, angao chena sü nou, Tungjoy, seven idao, tsü khao vayu de ana, sü sü le, sü hi, sü mato, pu mato, bu sü dao, bu chi tili hi. Idao pumaina, nyu nyu ni vei lao buyu pumaina vei chairman, secretary mato hi, pao sü pun bui, sü lo zü, idao jo ni mato vei, receive ha kaka tonu, souvenir pulu muyu ma atao li bui, de nyu tao li bui, da pao e, sü tonu lo shia ni, ju idao vei hall, stage fana vei thailo hi e, vei pu bui o du e, nyu nyu ni vei lao buyu chairman, secretary mato, ni mato vei souvenir pulu muhi, de mato lo shia vei pu vei, de ni mato hi pao sü pun bui. Hello. Hello, lapa hana ni chu, tsükhaobuyu nunou hi chairman, secretaries maitao, alia leaders maitao. Chu etao vei stage ha hai sakhai bure, südonou, tsükhaobuyu, alia aku competition tao hai sulare, südonou pa. Leshi nou stage hana zü pa pupulu zü kalolai. Sünga puabe, javu etao thongnou hi, vea buyu, nunou hi chairman, secretaries maitao, alia leaders soa nou save puabuyu maitao, organization hinou leaders soa buyu maikhe maitao, pa stage hana zü pupulu zü kalolai. Alia tsükhaoyu hai chu etao haoshuyu sulare, südonou loulayu, louva layu maikhe maitao nou tuda bupulu zü kalolai. Hello, sünga puabe, etao chu tsükhaobuyu vei show na hai haolare. Südonou chu alo zü etao vei stage hana hi hai bana sakhai buyu hai kaomore. Südonou nunou hinou save puabuyu leaders maitao, chairman, secretaries maitao, youth, moa moa organization tar, me tar, le hinou leaders soa nou save puabuyu maitao nou pa stage bu hana zü pa pupulu zü kalolai. Alia chu tsükhaobuyu hi loulayu participants maitao nou tuda bupulo, etao vei judges maitao nou suda chere dilo zü thasho nou haotao yu sulai. Ngaochuo, etao teile nou ha teifa nou tsükhaobuyu di hana, sota Jisu le, sünou arai kasua, etao Oinam, Oinam jing ni mai nou teile peirai sule, sünou etao Oinam mai nou suda bude dilo zü, puhvei teile hai pa pulo bale. Hai chebi nou, Phaibung Khullen suda bibula kalule. Mana? Lapar. Sü chore kalore, lesheni vaku nu bidayu, Pairo ju dina e, lashia nou shopula kalo le, chuo ito hall ni e, competition events ta ku su ta bure, su don lashia nou teto e, shopula kalo le di e, baku nou bida buju, pairo bu mato hi ko be. Chuo ahai chena so nou, ito Phaibung Khullen, Phaibung Khullen ni e teli pe en be. Phaibung Khullen. Suda more lo, suda more di report kalo le. Phaibung Kholen. Phaibung Kholen tsü khao ju ai teli pe ni be. Süde serial number 3, Khongde Simpung. Suda biboyo. Serial number adai china so nou Koide Makha. Nakhi mai angu china so nou Tongchoi. Phaibung. Nakhi san. Kiki mai lawer Koide Sultan Mure tsokhabi. Nice. Sultan Mure. Asü china so nou K Simpung. K Simpung ni teli pe ni be, Khongde Simpung. Khongde Simpung talo teli pop la kalo lai. Asü china so nou Tongchoi. Ipu bula kalo le. Tongchoi. Tongchoi, teli so amuna lashia nou, suda bulo teli kopu bulo kalo le, e süte, hai ito tsü khao vaju du ana che lulu zü, hakai hoju, ho vaju du ana su pu su le, hakai ho tsü ye rai kani ito, Lakhamai ni rai pele, e süte Tongchoi, e süte sü Koide, Kodom Kholen, Phuba, Chingmai Khunao, Saranamai, nanu hakai hoju sule. Sü khaoyu de etao Tungjoy mai hi teili pei ni be. Süda lou mo pare. Kalo e sülouzü chuo. Etao nou item ali na hi kuta hi sülai. Item ali na hi kuta hi sülai. Süna nou akhai sü bale chuo etao competition sü bale yu. Hana hai nou akhai sü bale. Hakai hovayu dia na chuo, süta yu sülai, südonou araka sü anou, Lakhamai, Lakhamai, Lakhamai hi teili pei ni be, Lakhamai na nou tapa teili hai, pupulou zü kalo lai. Serial number 1, Lakhamai. Hello re, Lakhamai, teili kaotou dana lou, pubuiba nou. Kai sudar mukri da. Hai china sü nou, Tungjoy. Hakai hoyu, Tungjoy ma to, talou teili pubula kalo e. Tungjoy teili pei ni be. Kalo re, ma'am sü nou hoche de da pam top top yo. Chuo next hi Kodom Kholen. Kodom Kholen teili pei ni be. Kalo re, pa to be. Chuo next hi, Phuba. Phuba teili pei ni be, talou teili pubula kalo le, Phuba. Alo, next. Next in kuta sule. Yes, yes. Oh. Next, Chingmai Khunao. Chingmai Khunao. Chingmai Khunao teli pen be. Chingmai Khunao ji ju be mai. Alright. So then next, Saranamai. Saranamai teli pen be. Kalore, kalore, sübübi mam teidei, idou team thapanu, sustaining culture, suna tsükua, vi competition teidei hi, vi lupoi biju mam teidei, sübübi mam teidei hi, pumana mam teidei, mthoso kalore die, nimato hi kalo pao nube.